Tai ne ko ye ya, ye ya, ye ya. Ha? Pepreu ye ya, ye ya terus jadi si. Kepada wak ku mukli mike uku ya. Umeak dalam na pacu uku ya. Na pacu masuk ngut subuh belek. O, an ku mike ko. Uku kelem main dom muko o. Udo o uku alau gabok mak caleg. Kumu madeak main dom. Alasan igai. Si madeak gabok mak caleg. Kalau ko alau karuke di selawei dau. Karuke di nak lapu kelap-kelip. Luhan. Beb noan ku alau karuke. Kosok ade nak lejungan ni. Ku karuke malam. Gabok ke selawei dau asai ku kumu kelip. Pak kalau menjual ibu sih. Ko yo bi sekelok nu nien berbicara, ko bi semena-mena nien ko berbicara ko. Ko yo coa namen sayang ku ngen ko, tai ne ko ye. Selalu ku mikir wah. Bila wak ku sabar ya. Oi, tniuk penjelasan yo kileak. Jibeak ko langsung motong kecek tun. Be pandangan tun do selawei dau o. Pelakor. Buat aduk tun. Gen anak mai kecek nu mai pelakor, ha? Madeak pelakor gen. Yang mandia, lah mandia api yang mandia. Coa tenang malak pelakor ye ya. Kumu de kata lah bagas saang ni. Ku magas saang gen. Madeak uku nak do o lapu kelap-kelip. Ko sekelok nu bae bibia berbicara ko. Temotoa mai pebutur, ku lalau ko temotoa amen. Masa ni ko cigai cayo ngen uku. Curiga bi luar biaso ni ko. Coa uku dalam motor kumu. Uku tidua wak. Bi cukup nyo kuasa ne mai usau tiyo. Ijat matai dupat kek ku. Lok ijat matai dupat kek ku. Ko tara pau ku nien bibia, be tara pau kulo ko tara pau. Au tekek ba ijat matai. Tekek ba. Bak nam ku bola. Tau ku madeak kumu nak au ku kulo tepok ngen ko ah. Selalu coa bubeak tu. Bubeak ne uku, ko madeak uku bubeak, ha? Coa si bunglon uku ah. Sekedar ne ko bubeak, bunglon makin bebubeak. Pei si tinggap si bubeak. Madeak uku bubeak gen ko. Ano tebilai. Haram uku mane. Pikir. Mujau ku cecaga dari di. Bebelajea no ni sekula. Bi dau ku miuk berito dah. Kumu alau memalen motor kuat. Selawei dau. Kecek tun luyen. Tniuk kecek aduk nu dewek, tai ne ko. Uyo cayo ba ko kecek tun luyen. Tai ne ko lok usak. Kalau ajua umeak tanggo te tai. Men uku kemsok, balik cabai yo men. Buk bek ke kumu men. Balik cabai. Coa orang ringo nacang men. Keliak ke kumu. Kerjo coa kumu lok. Gok kumu makan tidua terus. Ien ne ko oi. Mak ilau ado muak miling. Coa si manusia purba uku ah. Ko manggap uku manusia purba selamo yo. Dapet madeak uku coa kerjo. Tai ne ko, coa ko nggo kerjo uku selamo yo ko ye. Balu itu tetanggo madeak. Matei-matei lah. Tapi uku ikhlas uku tmimo. Ikhlas uku tmimo. Kecek tun dah. Tapi jadi uku mimo kecek hari. Dia mata tetanggo. Dio umeak tetanggo. Madeak uku matei-matei gen. Bibia awei lulu apas ko miling. Ko melawen uyo. Ko bi melawen ngen uku ya. Hah? Coa si uku melawen, nak madeak rolu o idup. Di ba roda, roda kehidupan ade. Roda, roda kehidupan. Uku mucai lok nadeak, ike cigai uku madeak. Moi, moi. Iko uku madeak. Sakon. Ipaya uku. Uku sebagai istri yang soleha. Selalu ku patuh ngen kumu. Lok ku tenang ngen ko. Payeak tidak nesi. Kalau bakut poi di payo, mako madeak payeak. Ha? Dio yo ko, uku mutuk ulau. Ku tan lapang. Nyoi pepinyol ulau ku tentu ku. Tapi cajuk mu pekek gis ngen ko. Cajuk mu pekek. Ku amen ku cigai tunggak, belek ku mai umeak pala. Belek ku mai umeak. Kumu terus mengiak mokoa, mengiak nepok. Selalu ku mulia. Ako ah. Model nu ba. Ade sisi ne ko ah. Ko kalau miuk kecek palsu, gosip dau yang tidak benar, ko benarkan nak dirai. Saro ku model yang ko biak cayo kecek tun nah. Yo terserah ba, cigai ku tahen. Lok kumu talak duai, lok kumu talak telau, telau belas. Silakan, ku temimo. Lapang dado ku. Nadeak no. Ko lok saok, ha? Uku bi an ku cigai minang ko. Coa ku telalau igai madep ko biak ane ah. Mon se ko oi. Uku bi an ku lok semaok ko, keno ku mayang anok bae. Supayo ko namen. Madeak lok saok, uku gampang. Balei selawei dau oi. Coa ko gok peker. Bebas uku. Mai ipe ku lok alau, lok ku mai Irak, lok ku mai Kolombia, lok ku mai Malaysia, mai Singapura, nang bae. Men ku suang. Gampang uku dah. Men do o klok nu, keputusan nu ijai. Men ku mak matrai, men ku melei suet ne.